Гьали энни, куллу аламланы бийи, пайхаммарланы бийи, бары да пайхаммарланы да, инсанланы да оьзюню учун яратгъан Аллагь, женнетлени, инсанланы, пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тюгюлмю? Гьали бирлер айта: «Вёрегиз, шогъар сююнюп къалмагъыз, мавлет этмегиз сююнюп. Пайхаммарны сююнюп, шогъар шат болуп мавлет этсенг, бидаа этесен, жагьаннам агьлюсен». Субгьаналлагь. Ва нечик? Шончакъы куллу аламланы бийи булан сююнсем, мен жагьаннамгъа бараманмы? Ону макътав этмеге ярамаймы? Огъар назмулар охума ярамаймы? Ону эсгермеге ярамаймы? Тувгъан айын эсгерме ярамаймы? Шуну эсгерсенг, жагьаннамгъа барамысан? Куллу аламланы бийин. Гьали энни Аллагьу Таала Къуран аятында айта: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим». Бизге борч эте шонундан шат болмагъа. Борч эте. Мавлетге далил бармы деп сорасагъыз, Аллагь борч эте. Не дей Аллагь жалла жалалугь? «Къул би фадлиллагьи ва би рагьматигьи фа бизалика фальяфрагьу». Сен айт, дей, олагъа, я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, олар Аллагьны сыйлылыкълары булан, Аллагь оьзлеге берген, Аллагьны рагьматы булан, шу эки де зат булан сююнсюн деп айтгъан. Аллагьны сыйлылыгъы, алимлер айтгъан, ислам дин деп айтгъан. Аллагьу Таала берген рагьмат булан сююнсюн дегенде, рагьмат кимдир? Къуран аятлагъа маъна бере болгъан алимлер, пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа Къуран аят булан, башгъа Къуран аятына бу рагьмат деген затны англатагъан башгъа Къуран аят, онда Аллагь не дей? «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Ва ма арсалнака илла рагьматан лил аламин». Я Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, мен сени куллу аламлагъа рагьмат этип тюгюл эсе йибермедим. Сен рагьматсан. Бары да аламлардагъы рагьмат сени рагьматынгдан болду олагъа рагьмат. Сен болмагъан эдинг буса, аламланы ичине рагьмат болмас эди. Олагъа болгъан рагьмат сенсен деп айтгъан. Сен рагьмат булан гелгенсен, сенсен шо рагьмат. Гьали гёрдюгюзмю? Аллагьу Таала айтды: «Мугьаммад пайхаммар, сен рагьматсан бары да аламлагъа», — дей. Бириси Къуран аятында айтды: «Аллагьны рагьматындан сююнюгюз», — деди. Борчму сююнме, тюгюлмю?